نورا مینگل جھالاوان نا اسہ بھاز بھلو کردار اسے، ہراتکہ وڈھ ئنا ڈغاران تو وڈھ ئنا مشان ودی مس، ولے پورا دنیا ٹی اسہ بھاز بھلو پن ئس ودی کرے۔ ای نورا مینگل ءِ وخت اس خواننگ ٹی اسٹہ تو ای دا ہیت ءِ کیوہ، 1996 ئنا ہیت اسے، 95 و 96 ئنا۔ تو نورا مینگل ءِ خواننگ ٹی اسٹہ، نورا مینگل اسہ جاگہ سیک پاریکہ کہ ای پب ئنا مش ئنا چوٹی آ اسٹہ، اونا بیان اسک۔ ای جنگ کننگ ٹی، جنگ ٹی مشغول اسونہ تو کنا سنگت آک خڑک ئنا پیش تیٹی جھپ کریسو انگریز سامراج نا خلاف کہ تاج برطانیہ نا اسہ بھاز بھلو داڑے حکمرانی سے نا کوشش اسک۔ اودے ناکام کننگ کہ نورا مینگل دا جاگہ نا صف اول نا اسہ سپاہی ئس۔ او پائے خناٹ کہ کنا سنگت آک فائر کننگ نا جاگہ غا تینا زغم آتے کشار پیش تمار۔ ای ہم کنا تحقیق ہندا ئس، براہوئی رزمیہ حکمت عملی، براہوئی جنگی حکمت عملی۔ تو ای ہندا ہننگ نا کوشش کننگ ٹی اسٹہ کہ براہوئی جنگی حکمت عملی امر مسنے۔ مطلب نن پانہ کہ ننا براہوئی جنگ ٹی ہکل تیرہ، ولدا کہوک آئے سیخا ٹی دیرہ تخرہ، اراٹی تے اطلاع کیرہ، ٹھپی آئے دیر ایترہ، دا کل یا ہندن کہ ای رزمیہ شاعری ئے ہننگ ٹی اسٹہ۔ اسک کہ دین محمد نا بنگلہ ماڑی کسفے تہ بے ہکل باڑی، مطلب ہکل وے تروکائے باڑی پاریسو، یا اوڑی پائک کہ کنگوری نا تیزنگا نکاک، خانو لغور مفیس، کنپس کنے چکاک، تو کہ کنے خلکس تو لغور مفیس، بندغ آک بریرہ شابل و پیران، خانو لغور مفیس سیر تیس کنے دیران، اگہ خلکس کنے تو کنے دیران سیر تیس۔ جی او جی کیوہ شاہ ئنا سواتے، جی او جی کیوہ شاہ ئنا سواتے، خلق ئے، خلق ئے اطلاع کیس تینا کنا ماتے۔ دا ہمو بندغ نا ہیت آکو، اے ہرا خلق تہ داسہ اوکان پدا دا ہیت آتے پائک تہ کہ کنے دیر ہم ایتیس، کنا ارائے ہم اطلاع کیس، تو دا گڑاک اسرہ۔ ہندا ہیت آتا پد و مون ٹی نورا مینگل ئے خواناٹ تو نورا مینگل پائے، پیشتان کنا سنگت آک زغم آتے تو پیش تمار۔ تو انگریز کہ اوفتے تو سلاہ اسکہ، جوانو ہمو وخت ئنا مطابق جدید و سلاہ اسکہ، تو کنا سنگت آک تینا زغم آتے کشار اور دافتا جلہو کریر۔ ہموڑے ای حیران مسٹ کہ دا سلاہ والا نا مون غان تاریخ کنے جاگہ سیک دا ہیت ءِ پاتنے کہ دو خالی بندغ ہنانے۔ سلطان صاحب، تو ای کنا علم ٹی دا گڑا الوکہ، یک مرو دنیا نا تاریخ ٹی بھاز گڑاک مرور کہ ایفتے تو سلاہ اسک، اسہ کس اسہ توپ والو سے آ، توفک والو سے آ اگر زغم اسے تو یا لٹ اسے تو کائک تو دو ہورک کائک۔ تو کنے حیرانگی ہلک کہ یار دا اسہ منفرد و اسہ یکہ و بہادری نا داستان اسے کہ اوفک، چونکہ اوفتا رغدار آک سیک کشاسو، نمے کل ءِ خبر ءِ کہ رغدار سیک کشاکہ پھر مسسس، سیک ٹی ولدا او داروک ہفتوسہ تینے۔ تو ہفتوسہ تینے تو دا ہرار ننا رغدار آک سیک کشانو، دا تینا زغم آتے تو جلہو کریر۔ تو اوڑے ولدا بھازا غٹ شہید مسو بھازی سنگت آک تہ۔ تو اونا اسہ سنگت اس شہادت آن بچنگا، لیکن اودے ہتھکڑی خلکو۔ او ارمان کریکہ پائے یار کنا سنگت ئے چوڑی بیرفنگ ٹی اسرہ، او دا ہتھکڑی ئے چوڑی پاریسس۔ تو ہنداٹی اونا دا خیال ئس کہ ہندا منظر ئے خننگ ٹی کنا ہم توفک، اسہ فیری ریفل اس ئس غالباً، تو کنا ہم توفک کنا دو آن پیش تما تلار ئسیٹ ڈرا، کنے دا چوڑی بیننگ کنا سنگت نا چوڑی بیرفنگ کنے دکھ مس۔ تو او ہم خوش ئس کہ کنا سنگت آک پانے سیدھا کار، اوفتا پیشانی ٹی سم، سینہ ٹی سم کنیر، لیکن او بجی مفس۔ تو ہندا افسوز ٹی اونا توفک ڈریک تلار ئسے آن پنک۔ تو نورا مینگل پائک کہ یعنی انت ایلو لفظاتے ٹی دا پا کہ نت شپاد اسکہ۔ تو اودے چونکہ حبیب اللہ نوشیروانی اونا اسہ سنگت اس ئس، اوفتا نواب خان محمد نا، اوفتا کل ئنا، او خواہا کہ داسہ ساہی کننگ کہ چونکہ سنگت آک کنا بھی خلنگار، دم کشنگ کہ ای انتئے خاران آ ہنپر کہ خاران نا والی ءِ، خاران کنا سنگت ءِ، کنا ایلم ءِ، کنا تحریکی ءِ، اوفتا ہی مطالبہ نا پس منظر ٹی خان حبیب اللہ نوشیروانی ءِ والی ءِ خارانی ملاسس، اوفتا مطالبہ اس اسکہ ہموٹی۔ تو چونکہ ننا ہی سنگت ءِ تو کانہ نن، اوٹی ہندا مس کہ ایڑے ہنا تو پائے، نورا مینگل قوم ئنا ناموس ءِ، حبیب اللہ تڑفے باموس ءِ۔ خلقی شاعری تیٹی پائک، حیف ءِ نے حبیب اللہ لوسی، اللہ کرو نے دوزغ نا پوسی۔ تو دا لفظ آک شاعر آتا، براہوئی شاعر آک پاریر۔ خیر، نورا مینگل ولا ایلو پاسوان اونا غیرت نا نشانی دا اسکہ کہ نورا مینگل مطلب ہخس کہ نیاڑی اسرہ، اوفتے زبردست تینا است اٹ سچائی اٹ لمہ و ایڑ والا درجہ ءِ تسکہ۔ تو نورا مینگل نا دا مشہور اسکہ کہ نورا مینگل ءِ دا جہلاوان نا نیاڑیک ایلم اور لمہ غاک مار آنبار سمجھارہ تہ، لیکن اونا غیرت دا اسکہ کہ وخت اس خودداری تہ داس بینگن مسک بھاز، تو تینا رزان ءِ ٹھڑکیفیکہ یا مران اسہ اشارہ اس کریکہ، چائفیکہ کہ اسہ بندغ اسے، تو او پاریکہ کہ اسہ فقیر اس بسنے، چنکو چنڈ اسے رنگ خواہک۔ تو ہرک دا تاریخ نا بھلا کردار آک ہرافتے نن ہرن، ولدا دا نن ای پاوہ کہ دائسکان نن تو نورا مینگل ءِ خواننگ ٹی ان، ہراتم کہ خان محمد زرکزئی آ ہنان، ہراڑتو کہ بھازاک تاریخ آک 11000 پارہ، بھازاک 9000 پارہ، تو اوڑتو 9000 بندغ مچ کرے، او انت اس مرو؟ سردار شہباز خان گرگناڑی کہ ہراڑا اسہ بھلو جلہو اس مس کہ او تینا باغک تا ہم ہشنگار، اراک تا لٹنگار، ولدا غازی سلیمان گرگناڑی ہنا حفظ اس کرے، واپس بس او اسہ یکو داستان اسے کہ گدر ٹی اسہ بھلو جنگ اس مس، ہرا بھلو وخت اسیکا چلینگا، ولدا میر پسند خان یام تما، نواب خان محمد ءِ ہڑسا، یا او انت اس مرو کہ نن سردار غازی رسول بخش ساسولی کہ اودے نن گر ئنا سردار بھی پانہ، ساسولی سردار، گر ئنا سردار پانہ، سردار پہاڑ خان نا مار، او اسہ سردار ئس ئس، اوم دا جنگ ئنا اسہ بشخ ئس ئسکہ، اونا اراک ہشنگار، جاگہ غاک جنگ آتے ٹی تما، او اسہ پین باب ئسے، اوم اسہ تو باب ئسے، دافتا داخسو وفاداری ئس ئسکہ۔ سردار نور الدین مینگل وغیرہ بھازاک دا جنگ ئنا یا غازی قمر الدین قلندرانی اسکان ہم برینہ کہ غازی قمر الدین قلندرانی تو کنا ملاقات ہم مس، اودے ای اسہ اوڑان انٹرویوس ہم کریٹ، اونا ہم ہیتاک محفوظ ءُ کنتو، ذوق مرحوم ءِ اللہ جنت الفردوس ٹی جاگہ ایتے۔ اودے ہم خبر ئس دا گڑاتا۔ تو پاننگ نا کنا مقصد دادے کہ اگر نوزدہ سد و نن پانزدہ آن پانہ کہ دا تحریک شروع مس، ای ہندن اسہ لفظ اس استعمال کننگ خواہوہ اہل علم آک تولوکو کہ ریشمی رومال تحریک نا مزاحمتی ونگ ئنا سربراہ نن دافتے پان۔ دا دادے کہ دا انٹرنیشنل اسہ تحریک اس اسک۔ دادے نن وڈا یا جہلاوان آ ہلپن۔ ہرا وخت آ دانا اسہ میٹنگ اس ترکی ٹی مریک، اسہ میٹنگ اس کابل ٹی مریک، اسہ میٹنگ اس مکہ پاک ٹی مریک۔ دا اسہ انٹرنیشنل و تحریک اس اسک، اور ہرا کہ دنیا نا اولیکو بھلا جنگ کہ شروع مس تو ہرا وخت آ کہ میہڑ نا ٹرین آک خلنگار تو اوڑے دا مس کہ ہمو اولیکو ہرا بھلا جنگ عظیم اسک، ننا دا نورا مینگل نا تحریک ہمو بھلا تحریک ءِ اسہ جھٹکہ اس بھاز بھلو تسو۔ تو دا بھاز بھلو کردار اسرہ، ٹائم ہم کم ءِ، ولدا ای تینا استاد آتا مون غان انت ہیت کروٹ؟ ای تو دا مقالہ غاتے بالخصوص ہرا کنا مہربان آک خوانار داسہ، انت ای عرض کیو کہ دا مقالہ غاک اخسو خوبصورت و خوبصورت و مقالہ اسرہ، ہراتے ٹی اسٹ تو سائیں فیض محمد اسہ علم ئنا دروازہ سے، شہر اسے او ملنگک تو علم ئنا روشنائی چھٹ ترسا کیک۔ اونا مہربانی او نورا مینگل نا حوالہ اٹ ہرا ہیتاتے کرے، ای اوڑا تبصرہ کننگ نا وس تخپرہ۔ ہندا ڈول اٹ مہر زاہد نالوی صاحب نا مقالہ اسکہ۔ مہر زاہد نالوی اسہ عالم اسے، دانشور اسے، و ورنا او بروکا وخت ئنا بھازا سنگت آک پارہ جوہر براہوئی ولا سنگت اس مجاہد صاحب پارے پین نا، دن نا زاہد نا پرواز تینا ءِ۔ تو اونا مطلب دا اسکہ کہ جوہر براہوئی آن بڑزا او ہیت اس کرے۔ ہندا ڈول اٹ پروانہ میراجی لکھاسس، بھاز جوان لکھاسس۔ او جسٹس ریٹائر عبدالقادر مینگل صاحب، او اسل، اول تو ای پاوہ او بندغ کہ اخسو بھلو خوش قسمتی اس مرو کہ او غازی نا ارا آن تعلق تخک، اونا سیال ءِ، اونا عزیز ءِ، تو بھاز بھلو اسہ اعزاز نا ہیت اسے۔ ولدا بھاز حقائق اسرہ کہ او پارے کہ حمل زئی اس اسکہ اگر وخت اس کہ نورا مینگل ءِ اونا شجرہ نسب ٹی رد مریک یا گوگل آ کس سرچ کیک تو غلط انگا گڑاتے ہُرک، اوفتا توسیع تصحیح نا ضرورت ءِ۔ داسہ ای تینا لفظ آتے بھاز انت کرسا، ہاں، لفظ اس کنا استا بس کہ دا عجب و تحریک اس اسک غازی رسول بخش ساسولی، نورا مینگل، میر خان محمد زرکزئی اور سردار شہباز خان گرگناڑی، دافتا کل تا شاہ کمال آ جاگسیک بریک، پیر عمر آ جاگسیک بریک شاہ کمال آ۔ او مچ مسسو، ہموڑے قسم کریسو کہ نن اوار کہون، ننا کہنگ، ننا زند اسٹ ءِ، اور نن کہ ارے دا تحریک نا بشخ و بند مرون۔ تو اوٹی ہنداخس در دا سامراجی انتاک اوفتے شاغار کہ او اگر اوفتے پاننگاکہ کہ زیدی آ حملہ مس تو نورا مینگل آ زیدی ٹی سر مسرہ، اوفت ولدا پاننگاکہ نہ نورا مینگل آ حملہ مس تو داڑے اوفتے پھب ئنا مش اٹ داپار ہیپار مروئی تماکہ۔ اور اوفتا محبت و وفاداری اینو اسکا وفا نا علامت جوڑ مس اور نن کہ بختاوریس مس۔ تو ہنداڑتون اوار بروکا ہراکہ ننا مہمانکو کل ئنا منت وار اٹ اور ای تینا معذرت اٹ مچہ زیادہ ہیت کریٹ، ہنداڑتون اوار تینا تقریر ءِ ہنداڑے ایسر کیوہ۔ تو ہنداڑتون اوار ای تینا ہیتاتے ہنداڑے ایسر کیوہ۔ بھاز بھاز نما مہربانی خواجہ۔